ساز کتنا ہے؟ ساز کتنے؟ گچین وڑی ہاؤ۔ بڑے واہ، بڑے واہ۔ فٹ کر دو جوگی۔ مورو لا اس گڑا جوگی کیا نام ہے؟ ظفر نا، ظفر نا مورو تے خلپک۔ ہاؤ، جوگی؟ خلک شکر۔ جوگی کیا؟ اب ہم، امجد نام لکھو۔ جو نی، نی بھی جوگی سے۔ یہ بھی جوگی ہے، چھوٹا جوگی ہے۔ اللہ۔ ہاں۔ یہ چھوٹا سانپ اس نے پکڑا ہے۔ اي تنهنجو ٻچو آهي؟ نياڻي جو پٽ آهي، نياڻي جو پٽ آهي۔ منهنجي نياڻي آهي نہ، هن جو پٽ آهي۔ ها۔ ہاؤ۔ نياڻي جو پٽ آهي۔ نياڻي جو پٽ آهي۔ ٻہ شادي ڪيون؟ نہ، نہ، هڪڙي شادي هڪڙي ڪئي۔ ہاؤ۔ فقیر سے بس یہ خوش، خوش۔ ہاں۔ اچھا، او جیجا، پین ہرفیت ننے سندھی بفک نی حال احوال کتہ کتہ دا۔ دولس کنا بش منی گی۔ ہاؤ۔ یا خدا یا قرآن۔ آ، بش کین تا گڑا حال احوال اس کتہ، پین ہرفیت سندھی اٹ ننے بف بش۔ اس کو تو دے نا ہاں؟ کچھ چائے کا بس وہ ہو گیا، وہ ادھر آئیں گے پھر۔ ہاں۔ ہاؤ۔ اللہ واہ، خیر۔ واہ، واہ، زکریا، زکریا پین ہم بلو سے۔ اللہ خیر۔ اندنو ساز، اندنو ساز کے۔ اللہ خیر۔ جیجا داسہ ہنونی آتا ظفر بھی شعر اس خلک، ظفر نا شعر دوست بس بتونے۔ آ، ظفر شعری سے، ظفر۔ ہاؤ۔ دا شعر تے کل ظفر نا خلک۔ ہلو۔ ایلو لال قلندر نا خلتو۔ ہاؤ نا، او الخلق واللہ ساز ٹی خلک تا۔ گڑا جیجا داسہ ننے گڑا اجازت ہے؟ آہا، اجازت تو مفک نمے۔ ہاؤ نا۔ پنهنجو نالو ماما؟ اسان، منهنجو نالو زڪريا۔ زڪريا؟ ها۔ اللہ خير۔ زڪريا۔ حاجي زڪريا۔ اللہ خير ڪندو ماما، اللہ تنهنجو نالو ابا؟ منهنجو نالو محمد رمضان۔ محمد رمضان۔ ڪٿي ويٺو آهين؟ هينئر هتي ملا عزيز وٽ۔ ها۔ ايئن تہ ڳوٺ اسان جو هتي راڻيپور آهي۔ هائو ابا، هائو۔ ڳوٺ تنهنجو راڻيپور آ۔ راڻيپور۔ والا گرمی ہے پنارانو۔ گرمي مڇر کائي ڇڏيا۔ ہاؤ۔ مڇر توکي کائيو نہ؟ هتي مڇر ڏاڍو هتي۔ ها، گرمي۔ سنڌ ۾، سنڌ ۾ ها، گرمي، ها، گرمي مڇر۔ زیادہ ہے نا؟ ها۔ توبه، هتي، توبه۔ هتي مڇر ڪون؟ ها، هتي آهي۔ ٿورو لڳي ٿو، ٿورو لڳي هتي تہ پٽڻ بس۔ ہاؤ، توبہ، توبہ۔ توبہ، زیادہ گرمی۔ نہیں لگی تو۔ ہاں۔ مچھر خطرناک، بالکل وہ خطرناک چیز ہے۔ خطرناک۔ بابا، ہاں جیجا۔ ہاں۔ ظفر، کنے مچھردان اٹ ڈفک۔ ہاؤ، مچھر کنیر نے پشہ غاک۔ اللہ، پاش خاچی با۔ دا ظفر، انت نا پشہ نا شعر اس بھی چائک۔ ظفر زیب خل۔ ہاؤ نا یار، ظفر دا حالات ہم خلوصو پشہ والا شعر۔ پشہ والا خل۔ ہاں، صبر۔ بلک بے داک داکا۔ تول۔ جیجا، فقیرہ بیٹھو۔ داکا خلک پشہ والے تول۔ ہاؤ، بنستا۔ اللہ۔ تول، تول، تول۔ انی اوگا سلا۔ ہاں، ظفر سلینگ خلتا یار۔ یار، صحیح۔ بشہ، بشہ، سلینگ۔ برک، ہاں۔ آ، بلے ہمو پشہ والا شعر ءِ بنف تہ مچھردانی متنے تہ کنگنو تہ۔ ہو، ہو۔ باسنی بسک ودانو پاوہ پشہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری ہیت آ کیسہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری ہیت آ کیسہ غاک۔ پشہ گندو کچرہ غانی پاوہ تو مچ مریک، اونا تو وا ڈنگان اسہ ملیریا مریک۔ پشہ گندو کچرہ غائی پاوہ تو مچ مریک، اونا تو وا ڈنگان اسہ ملیریا مریک۔ باسنی بسک ودانو پاوہ پشہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری ہیت آ کیسہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری ہیت آ کیسہ غاک۔ صحیح پائک، پشہ بیماری ہتیک، ہاں؟ بیماری ہتیک۔ ڈنگ خلیک نا، ڈنگ خلیک۔ ہمو ٹائم آ اگر اونا علاج ءِ نی کتویس، گڑا ساہ آن تینا زو نی پاوہ است تفیس۔ ڈاکٹر صاحب، اینو یہ ضرور ہو۔ نے مچھرا کنو کنے ہمو ٹائم آ اگر اونا علاج ءِ نی کتویس، گڑا ساہ آن تینا زو نی پاوہ است تفیس۔ باسنی بسک ودانو پاوہ پشہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری ہیت آ کیسہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری ہیت آ کیسہ غاک۔ واہ واہ۔ پشہ نا نم ڈنگ ءِ مزاک اس پاو سمجھے پبو، مریض ءِ تینا زو نم بس ڈاکٹر آ دبو۔ پشہ نا نم ڈنگ ءِ مزاک اس پاو سمجھے پبو، مریض ءِ تینا زو نم بس ڈاکٹر آ دبو۔ باسنی بسک ودانو پاوہ پشہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری تا قصہ غاک، ہراڑے ہمیڑے اریر بیماری تا قصہ غاک۔ واہ۔ او بلی، گولی تے نے پہ انت نا، ملیریا نا؟ ارے جی بابا، اللہ آباد کیس۔ اے دے ظفر گولی تے تیر۔ سلا۔ کنے ہنو کنے رس پا۔ بھاز اوڑے ساسے وارا کنوز میدان خرامو کچ مسنے اس گڑا۔ ہاں، نی رما اسیک رس نے۔ گوہا میں ہونے دسی۔ ہو، ہو، ہو۔ او گولی تے تیر۔ ہو۔ گڑا ہمو مچھر دانس بابا کن کے ہم مچھر دانس؟ مت کنو سوت ہو؟ کنو اوری ری اللہ۔ مچھر دان؟ ہو، مچھر دانس، ہاں۔ اللہ۔ کنے ہنو پشا کورونا تو نے کنے مچھر دانس۔ ایرا دانگوا؟ مچھر، جی۔ دا گولیو۔ ہو۔ دا انت ملیریا، پوشکنک تا ملیریا ناو۔ ہو۔ دا ملیریا ناو۔ او باسوکین پارہ دا۔ ہو، باسوکین۔ ایلو، ہو۔ ہرات مل مس نے، اول دا کنس ہلتے چھٹے۔ دا پیناڈول۔ پیناڈولو۔ ہو۔ گڑا دا دے کنس۔ ہو۔ اگر ہلتے ٹی کنگس تا باز خراب ہے صحت کے۔ ہو، بابا۔ ٹھیک ہے؟ ہاں۔ دا مسو ملیریا ہے، ٹھیک؟ بسم اللہ، ہو۔ دا ننا طرف آ نے کہ تحفہ سے۔ ہاں، دا تحفہ سے بابا۔ صحیح؟ او، جوان۔ ظفر زیب نا طرف۔ او، صحیح، جوان صحیح۔ بلوڑی۔ جی ہاں۔ جی جا جاؤ۔ کیا حال ہے؟ کہاں سے آ رہی ہو؟ او، قلندر بابا۔ قلندر بابا؟ ہاں۔ اچھا، ظفر آ جاؤ۔ یہ آپ کا رشتہ دار ہے؟ ہاں۔ اس کو، ہاں، یہ لے لو۔ 100 روپیہ۔ تو یہ آپ لوگ کیا ادھر گاتی ہیں؟ فقیر کے دنوں سے ہاں، فقیر کے، وہ اس کو دے دیا، فقیر کو۔ وہی دو تین سو تو دینے بس پڑے۔ ابھی اللہ خیر۔ ہاں۔ تو کھڑی بنی۔ سو کر۔ ہاں نا، کھڑی بن خوش ہو جا، ہاں؟ ہاں۔ ہاں جی جا، ارتے داسا۔ ہاں، کھڑی بنی انہیں ہاں۔ ہاں، سیر کپک۔ ہاں۔ اللہ۔ ہاں، اے خدا بل نا حق بل نا ہے۔ ہاؤ، بس ہنو دا نیام ٹی تیار تیار۔ ہلو، او تیار تیار دنتی۔ او نن مشارون وا۔ بالکل، بالکل کنا اکی بابا۔ چانن۔ ہاؤ جی۔ کہ ارادے سد چوئی، ارادے ہزار چوئی۔ ہاؤ بابا۔ ہاؤ۔ اوئی خلا۔ نی ننا ہمیشہ نا اس۔ بلہ اس نن کہ دعا کیسہ۔ نن توڑ نا اس۔ سختی سوری نا اس نی ننا۔ بالکل، بالکل۔ بالکل جی۔ ٹھیک ہے، اللہ ہمیشہ نمے نا اس۔ زندہ کے، اللہ نمے تو زندہ اودے کے۔ خیرات اس تسن تو ہاؤ۔ کچر داسا، اونا فرمائش تو پورا مفک۔ غریب پائی پین ہیت بوگن۔ گڑا بلی نن کہ داس دعا کروس۔ دعا کیرہ بس داسکان انشاءاللہ زندگی مس ولدا ملون۔ ہاؤ۔ گولی تینے خیال اٹ کنے ضرورت نا مطابق۔ مشکل بس بفر وریا۔ ورون، ورون۔ ورون، ورون، اسیکہ انشاءاللہ۔ نراری گڑا بلی مشکل۔ انشاءاللہ۔ بازی ٹکینگی با داڑے با۔ دس داڑے کچھ دسا؟ دس ہموڑے پنکھا خاچس۔ ہاؤ۔ چناک بسو پائے، اسٹ بسنے ٹو ڈی کار ٹی نے توار کننگ ٹی۔ ہاں، ہاں۔ ای پا الے کنے دا مروڑ پینک دیر ویڈیو نا تینا خاطر ہاں۔ کنے تکلیف کیرہ بش کیرہ ہم۔ کنے فائدہ انت۔ گڑا بتوٹ بتوٹ مارکو بش کیرہ کنے پاو کاو یرے۔ نن بھی اللہ اللہ کریں کہ بندہ تو غٹی مف۔ او کنا زیب تینا بندغ مرور گڑا فائدہ انت ایم پریا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ گڑا ہمودے بسر بس اللہ نمے ہیس بس۔ صحیح۔ گڑا سو داخل سے کچرا باگری کو۔ ہاؤ۔ بس اللہ خیر کے داسا انشاءاللہ دوشے بھی خناس۔ دوشے حالا خناس۔ والاک مسو، ہاں۔ ظفر نا شاعراک مسو، ہاں۔ نے خنان۔ ظفر زیب نا کنا ظفر شاعراک۔ زیب نا۔ کنا ولدا ظفر زندگی زیب۔ مس اللہ حیاتی تس برون۔ اللہ، اللہ حیاتی۔ گڑا دس دعا تے یاد کے جوان، اللہ جوان بلی، اللہ حافظ، جوان۔ اللہ زندہ کے۔ ادا جوان۔ دینا اللہ زندہ کے۔ کامبو۔ اللہ حیاتی۔ چلو بھائی۔